Duniyar mazé erimiyó kissú manúic asé, thiañ loiyóre kissú jiníc kinibólla boi táke. Bái, yiáno tuñí buzí loiyó, kissú jiníc thiañ diyó kina nofá. Tuáñttú 100 thiañ asé dé, kissú jiníc thiañ diyóre kina nofá. Kissú jiníc meénnot nogoillé yó fá, ar kissú jiníc meénnot goillé yó nofá. Tuáñr nosibor mazé ziyán asé yían tuñí meénnot nogoillé yó faiba, ar kissú jiníc asé dé meénnot gorí anibár fore yó tuáñttú jiníc yían zaibou goi. Duniyar mazé héddur dil mon cúñçu gorí tákibar zorurot nái. Kismotor mazé ziyán asé yían toó Allar torfóttu ói aibóu. Añárar somazor mazé kissú manúice raitdin meénnot gorí 1000 thiañ, 500 thiañ hamai nofaré. Ar kissú manúic asé dé górot boi tákiyóre yó 5 lak, 2 lak thiañ hamadde asé. Añárar somazor mazé aró ítarar ijjot beci, ze tará néki foriya thiañ loiyóre ze fúla laké. Añárar somazor mazé ítar honó dam nái, ze néki raitdin meénnot gorí, femili lá bóli hoctó gorí ham gorér, hítar honó dam nái. Ekzonor bonnam arekzonor zibonot nogoijjó. Zudi tuñí zudi fañssúa maincór cíkka mazé zudi oinno zonor bonnam gorédde tákile, tuñí yíañttú zaile mottór, hítara tuáñr bonnam gorá cúru gorí dibou. Honó uggúa maincé fáñca goillé boddac gorí fare dé, kintu biyaddufi goillé ekkí yó boddac gorá noza. Monor mazé toó oñttú hoctó aiyé dé, zeéñttu néki afon maincé beimani goré. Sokór mazé toó sokór faní oñttú aiyé dé, zeéñttu néki hañsór maincé beimani goré. Duniyar mazé thiañ hoóde word thán zudi notákito, boóut cómfokkó tiki tákito, boóut fúañijja giri tiki tákito. Thiañ hoóde word thíyane boóut cómfokkó báñgi félé. Thiañr zoriya boóut fúañijja giri báñgi zagói dé asé, boóut egana guccí loiyóre duró zagói dé asé, boóut afon maincór loiyóre duró zagói dé asé.